Хүндүлүг тыва чонум, чайның башкы айының чаазының бирден 30 чаазында ээлчеглиг болза ыдыктыг Сака-Дава айы болза келген, азы Сака-Дава айының болза үжүн мынчаар дээр. Бүгү тыва чон шаг-төөгүден чораан улустуң өгбелеривис эът чивейн чораан, арага-дары ишпейн, кара таакпы болза тыртпайн, кижи бүрүзү болза бодунуң сагыш-сеткилин болза арыглап, сөс-домаандан болза ындыг чоогум чымчак сөстер болза сөглеп, мага-бодундан болза чараш көргүзүглерни, кылыгларны болза кылып, ынчап сагып чораан сагылга-чурумувус-тур. Ынчангаш тыва чонну болза бо ыдыктыг айда шуптузун нүгүлдүг үүлелерден болза чайлап, удуртур чуртталгавысты болза, бүдүн тыва чоннуң болза келир үези дээш, тыва чоннуң буян-кежии болза көвүдеп, мандып, сайзырап чорзун дээштиң шак-ла бо Сака-Дава айын болза чылдан чылче болза демдеглеп эрттирип турар бис. Ынчангаш Сака-Дава айында кылган чүүл амыдырал-чуртталгавыста, ажы-төлүвүске, чоок кижилеривиске келир үеде болза назы-хар болзун, узун болзун деп, амыдырал-чуртталгада ажыл-агыйы болза чогуп чорзун дээштиң. Өзүп орар бичии чаштарывыстың угаан-медерели болза мерген болзун деп, шак мындыг буянныг айда болза чүгле бүгүдээр шупту буянныг үүлени кылып, буянның болза чүс-чүс, муң-муң катап болза көвүдедирин чугула деп кыйгырыымны салып тур мен. Ыдык айда арага-дары ижип болбас, аас-дыл кылып, багай сөс сөглевес, мага-ботту багай кылдыр болбас. Чүге дизе ыдык айда багай үүлени кылырга 100000 катап көвүдээр, а буянныг ак үүле кылырга 10000 катап көвүдээр. Ынчангаш тыва чонувус сагыш-сеткилин экилеп, дегенниң мынча изиг күзел-биле демдеглеп, ыдык айны сүзүглээриңер. Ыдык айда тыва чуртувустуң ыдыктыг черлерин арыглап аштаары база чугула. Хүндүлүг чонувус, ыдык айның дургузунда, Сака-Дава айның дургузунда аал-оранывыстың девискээрин аштап, ол ышкаш боттарывыстың сагыш-сеткиливисти арыглап, сүзүглеп, арага-дары ижеринден ойталап, аас-дыл үндүрбезин кызыдып, эп-найыралдыг чоруурун оралдажыңар. Бистиң ыдык черлеривис, тайгалар баштарында оваалар, арыг эмнеривис, аржаан суглар баштары шуптузун арыглап, хумагалап, келир салгалга артырарын кызыдар болза эки, хүндүлүг чонум. Бот-боттарывыс аравыста эптиг-найыралдыг болуңар. Улугну улуг, бичиини бичии деп хүндүлеп, ол ак үүлелерни бадыладып эрттириңер. Хүндүлүг чонум, бистиң ам тыва чер-чуртувуста тыва үндезин төптүң кылып турар ажыл-агыйы болза кончуг улуг. Чүге дээрге келир үеде болза оларның, бистиң салгалдарывыска ёзу-чаңчылывысты, дыл-домаавысты, шажын-чүдүлгевисти, өзээвисти быжыглап, тургузуп турары дээрге-ле ол кайгамчыктыг улуг ажыл болуп турар. Ынчангаш келир үеде оларның, бистиң кылып чоруур ажылдарывыс дээрге-ле тыва чер-чуртувустуң болза үндезини, тыва чер-чуртувустуң, бистиң салгалдарывыстың болза келир үези деп мен ынчалдыр болза көрүп турар мен. Ынчангаш шак мындыг улуг ажылды моон-даа соңгаар чүгле тыва төп, шажын-чүдүлгеже көрүп алгаш эвес, кижи бүрүзүнүң болза сагыш-сеткилинге, өг-бүле бүрүзүнүң ажы-төлүнге шупту ой-чаагай ёзу-чаңчылдарны чедирер деп шак мындыг